Te oyoxuk ta atekelik, ta akotolik. Ju'un ja' jbi Xun. Jech likemun tal tey ta paraje Saklum, municipio Ch'enalvo'. Bueno, ech'em xa ta 5 jabil likemun ta amtel li' ta Jobel. Ta UNICH, ta Universidad Intercultural de Chiapas, laj jchan li svunal o chanel ta vun Turismo Alternativo. K'uxi, k'u x-elanik jchi'iltak, vinik antsetik, jch'iel jk'opojeletik. Lavie k'u cha'al ana'ojik onox, li' ta jlikestik sk'oplal jun lo'il xchi'uk jun bats'i jchi'iltik li' ta jlumaltike. Ana'ojik onox me ti yav snupel jk'op jlo'iltik li' toe ja' sbi Jchi'iltak. Li lavie xkaltik ja' ta jchi'intik jun bats'i jchi'iltik likem talel ta slumal Ch'enalvo'. Ti sbie ja' Xun Gómez, jech o ja' me ta xkalboxuk jchi'in jbatik, ba ka'ibetik smelol ti jk'op jlo'iltik chlok' ch-ayan lavie. Lek che'e Xun, jchi'in jbatik jutuk ta lo'il, ka'ibetik smelol jutuk xkaltik k'u cha'al oy stalel skuxlej jlumaltik, sk'opojel, k'uxi elan o cha'ibeik smelol k'u cha'al ti stalel jkuxlejaltik lavie, o k'uxi elan chilik ti jchi'il jbatik ta naklej, o ma'uk ta jchi'il jbatik ta naklej, o ta yantik o xtal ta yantik o lum xkaltik, xtal k'u cha'al oy turismo sbi xkaltik ta kaxlan k'op xkaltik, k'u cha'al aval xa xkaltik likemot ti ja' avamtel, ti ja' chabeiltas, chavik' tal xkaltik ti turistaetik, ti jvula'aletik, ti jpaxyaletik xkaltik ta jlumaltike. K'usi ba'i sk'an ta jak'bot xkaltik, k'usi ta jk'an ta jlo'iltatik ba'i ja' k'u cha'al li jp'el k'op, tsots sk'oplal jutuk chka'ie, ja' k'u cha'al ti jkaxlane. Ti jkaxlan xkaltike jna'ojtik ti ja' la chkaltik ti kristiano o persona k'u cha'al chkaltik ta kaxlan k'ope, ti ma'uk k'u cha'al chk'opoj ta bats'i k'op xkaltike, ja' chk'opoj k'u cha'al ta yan o k'op, k'u cha'al ta español o k'u yan o k'op xkaltik slik tal ta jot o balamil, jkaxlan. Pero jna' mi oy ava'i jutuk smelol xkaltik vo'ot, k'usi stak' chaval jutuk smelol ti oy mi sjak'bot much'u li jkaxlane o k'usi li jkaxlane. Xu'. Oy k'u ta jts'ak jutuk li k'u cha'al oy ta nom chtalik ta vula'ale, li ka'ioj jp'el k'ope ja' chalik ti j-aliman xi chalik. Mu jna' k'u yu'un ti j-aliman chalbeike, laj jnop une. Bueno, ma'uk ti ta Alemania likem tale. J-aliman xi. Pe mu jna' mi ja' ti ta Estados Unidos likem tal, mi ja' o ta yan o muk'ta lum, país. Li ka'ibe jutuk smelol ja' chalbeik kaxlan li boch'o likemik ta jun, k'usba ta alel, jun k'u cha'al li' ta Jobel, ta jun muk'ta lum, k'u cha'al junuk ta kaxlan k'op ciudad. Pe ja' chalbeik noxtok boch'o ja' mu sna' xk'opoj ta jun bats'i k'op, ya sea lumal li' ta Chiapas xijk'opojotik o oy xk'opojik o jk'optik, 12 ta tos, 12 ta chop li jk'optik. Y li boch'o chalbeik kaxlane ja' ti k'u yelan laj kal jlikel to, ja' ti boch'o mu sna' xk'opojik ta bats'i k'op. Ta bats'i k'op xkaltike, much'u li nakal ta Jobel, k'u cha'al ta Tuxta, k'u cha'al ta sjunul skotol slumal xkaltik México. K'usi oy tsots sk'oplal, k'u cha'al chaval xkaltik vo'ote, ti k'u cha'al jkaxlan xkaltik ja' much'u yantik o li nakal no'ox ta slumal México xkaltike. Y k'u cha'al much'u yantik o, k'u ta Estados Unidos, me ta Europa talik xkaltike, ja' ti j-aleman chalbeike. Alemanetike, ak'o mi ta yan o país, k'u cha'al Inglaterra, Alemania, Inglaterra, Estados Unidos, Canadá. Naka jech chalbeik ti j-alimane. Yech k'u cha'al chaval, mu to ka'ioj, mu to kilojbe smelol k'u cha'al chaval, porque k'u cha'al chavale ti jkaxlanetik ja' k'u cha'al li' no'ox nakal slumal Méxicoe, y much'u yantik oe j-aleman xa, ak'o ma'ukuk aleman. Ak'o mi xu' francés o k'usi, pero naka j-aleman chalbeik, stsakojbeik smelol xkaltik ti me'el mol ti vo'one. Y yech o yich'ojbeik smelol lavi k'al chk'opojike. Jech, jech, jech. Lek che'e, lek chka'i smelol ti alo'il xkaltike, y lo'ilajotik jutukuk xa k'u cha'al xa ti avamtel xkaltik ti vo'ote, o k'uxi elan aviloj xkaltik vo'ot k'u cha'al chtalik ti j-alemanetik o ti jkaxlanetik xkaltik k'u cha'al ta parajeetik, k'uxi elan ch-ile xkaltik yu'un me'el mole? Ja' ti k'u cha'al chik'otkut ta jujun k'ox lum, ta jujun paraje k'u cha'al chaval, o ti jech chik'otkut ta Chamula, ta Sinakantan o Chenalhó, Pantelhó, ta yantik municipio li' ta Chiapase. Li jvula'aletik kiloj ta xlo'ilajik ta jtojoltik porque yu'un li' nakalutike, chkil ti tsk'upinik, muk' jkojuk yilojik jech toj más no la ep te'etik, chon bolometik chilik to li' ta jlumaltik Chiapase. Yu'un ti jech ta más ak'o xbat li' bal ta norte o ta nopol xa Estados Unidos, sts'ak xa México xchi'uk Estados Unidos xkaltike, más xa ch'abal te'etik. Naka pukuk, naka polvo. Li k'usi yan lek chilike, tsk'upinike, ja' ti jolobiletike, ti ts'isometike, ti k'usi ja' yabtel tspasik li antsetike, xchi'uk ti yu'un toj jk'ex no, jelel jujun lum li jolobiletike. Ja' k'u cha'al ta Chenalhó xavil li sts'is, li sk'u'ike, jelel k'u cha'al Sinakanta, Sinakanta ta mákina xa tspasik. Ep xa, más suje, mi más yalem chlok' xi, ja' sk'oplal avi ti antsetike. O k'u cha'al ta jna xkaltik, ti jme' o ti jmuk'ta me'tik xkaltike, mu sk'an spasik lek o más yalem chlok' jech li ta manbil xa xiik o ta mákina xiik, más xa jal li ta ts'ise o li ta jal jtuke. O li vo'one xkaltike, nak'an oy to k'al to ach'i vo'ote, ti k'u cha'al jmuk'ta me'tik xkaltik ti vo'one, vo'one ti jkaxlanetik chal xkaltik o ti alemanetike, yu'un ch'abal xch'ulelik xi, yu'un jelem k'u cha'al vo'otike xi, le'e mu yech skuxlejal k'u cha'al vo'otike, ep jelemik le'e, mu xojtikinik k'u yelan stalel skuxlejal ti balamile, mu xich'ik ta muk' li k'usi li'i, ti ixime, mu sna'ik k'usi stsatsal ti sk'oplal ta jlumaltike. Ep slo'ilal xkaltik ti me'il totil ti vo'one, oy ka'yojbe xkaltik ti vo'one, pero jna' k'uxi elan xkaltik chilik vo'ot xkaltik ti k'al oy ba achi'in xkaltik ta jujun k'ox jteklum, ta jujun paraje xkaltik, o bu chabat xkaltik achi'uk ti turistaetik ta jlumaltike. K'uxi elan, oy k'usi oy slo'iltik ti me'il totiletike? Ja' no'ox me'il totil, me'iletik, me'il totil, me skotol xkaltik o me bik'it muk' xkaltik. Li chkile, li june ta xlabanvanik, ta tojmal to chilik ti jech xvulik ta vula'ale. Y li k'usi lek chkil noxtoke ja' ti k'u cha'al lek x-ich'vanik ta muk', ma'uk no'ox xlabanvanik, ta lekilal, ma'uk ta chopolal. Mu jna' mi jech ta alel ta kaxlan k'op, se asombran. Ta x-ich'vanik ta muk' y jech chak' jbochuk mats', junuk jbochuk jo', vo' o k'usi xa mi k'ot li jvula'al ta sna li jun mol me'el. Li k'usi jun yo'onton chkomik noxtok chkile ja' ti k'u cha'al mi lik'otkutike ta xchonolajik jutuk. Xchonolajik jutuk jolobil, mi sts'unik, k'usi ta alel, mi ta sts'unik pom, mi ta xchonik kajfel, mi ta sts'unik o k'usi yan xu' xlok' ta sba balamil xkaltik, ta balamil, ta jlumal k'usi. Lek xkaltik, k'u cha'al xkaltik ta ach' ch'ieletik xkaltik, k'u cha'al krem tsebetik, o k'u cha'al oy taik ta nupel xkaltik, k'u cha'al vo'ot xkaltike, o k'u cha'al chkil vo'on ti xjak'bikon ali k'uxi van chilik lavi li kaxlan o li turistaetik ali li ach' ch'ieletik, li kremotik, li tsebetik lavi. Vo'on chkil es que jelem ti me'il totil to'ox ti vo'one xkaltik, much'u me'elik xa, much'u moletik xa xkaltike. Xim chopol to'ox jutuk chilik kaxlan, ja' ta ti ch'abal xch'ulele, ti mu x-ich'van ta muk'e. Yech to'ox snopben, yochan xa jutuk lavi, pero ti snopben to'ox ti vo'one yech to'ox. Y lavi xkaltik ti vo'on sjak'bikon k'uxi van chil ach' ch'ieletik, es que ach' ch'ieletike tsk'an spas sbaik ta jkaxlan. Nam oy yech chava'aye, oy tslo'iltaik ti me'el totiletik es que mu xa sk'an k'oponel, yu'un mu xa sk'an xk'opoj ta jk'optik, yu'un tsp'is sba ta jkaxlan o tsk'an spas sba ta jkaxlan. Pero k'uxi van chavil vo'ot xkaltik ta krem tseb lavi? Kak'tik ko'ontontik ta stojol li jkuxlejaltik. Ach' kuxlejalutik yu'un te nitilutike. Ma'uk to toj molutik. Ach' to ta ora. Chkil ti jech ta ora li ja' tsk'an chiktaik o mu xa sna'ik ti bats'i k'ope, mu xa sna'ik ti otolal, k'us ta alel ta jun hasta ta 10. Jk'opontik jun, pe k'us ta alel 50, mu jna' mi sna'. Entonces ja' sk'an ta jk'eltik k'us ta jchantik bal, k'us ta alel ali chanim 100 ali o 400 ta bats'i k'op. 400, 400, 400. K'usi tsots sk'oplal xkaltik, k'u cha'al oy chkil, k'u cha'al pukbe jutuk slo'ilal xkaltik, k'u cha'al ti jalabil o ti ts'isomajik xkaltik ti tsebetik o ti antsetik xkaltik o ti mukta me'iletik k'u cha'al avi xkaltike. Albun k'uxi van chavil xkaltik vo'ot lavi li stunel, li spasel li ts'isom, li jalabil. Li chkil jo'on toj tunel yu'un ma'uk no'ox ali ta ora yak xa tskomtsan jutuk tak'in. Yu'un vo'one ech' xa tal li' bal 30 jabile. Jutuk to'ox ch'am, mu'yuk to'ox mas ta xlok'. Oy ta xmanolajik pe tey no'ox ta yut lum. Ta no'ox spas sk'u'ik stukik o stsekik stukik li antsetike. Jech nan li ta Sinakantan k'u tspas. Jech xava'i vo'ne to xkaltike mu to bu chlok' xchonik xkaltike, como ch'abal much'u to tsman yan. K'u cha'al oy chalike li ali toyol toyol, xchiik li much'u tsman k'u cha'al kaxlanetik o ti alemanetike, toyol toyol to, xchiik. K'usi oy skoj chkil vo'one, mu jna' k'u van chavil vo'ot xkaltike. Yilik xkaltik ti antsetik a toyol chilik k'u cha'al jk'u'tik vo'otike, laj pasbetik yan o sk'u' che'e, k'u cha'al ti sk'u' aleman o chavil vo'ot xkaltike vane. Ta jkile ali bueno jna'ojtik ti alemanetike ja' mu nakauk ta alel ali xmanolajik. O xmanolajik lom, yu'un ja' mas sk'upinik ti k'usi ja' ta jlaptike k'u cha'al li' jk'u'e. Li' jk'u', bats'i k'u' xkaltik ta sventa vinik k'u cha'al jo'on, bueno jo'on xkaltik. Entonces mi ja' jech yak ta jlap, chkak' ta ilel ta jech ta yak ta jpastik grabar li' xkaltike. Ali ta xilik bal y tsk'upinik, tsk'upinik yu'un pasbil ta k'abal. Porque yan o me smelolal xtok mi pasbil ta máquina, ja' xyal stojol. K'usi oy kox jun tsots sk'oplal chkile ja' k'u cha'al ti stunele. Ti stunel xkaltik k'u cha'al ta ach' ch'iele, k'uxi van chavil chk'ot xkaltik k'u cha'al ta parajetik bu nakalote o k'u cha'al oy chavil li ach' ch'iele ti bu chk'ot vula'ajanik xchu'uk ti turistaetik xkaltike. Jna'ojtik ta ora li boch'o mas, boch'otik mas yak stunesik to li k'u'il pak'al ta li jujun lume ja' ti tsebetike, ja' ti antsetike. Yu'un ja' jutuk to chlok', bueno k'u cha'al ta jnop li' bal ta 30 jabil xchu'uk ti mol me'eletik, ja' xmuy tal ti sjabilal xkaltike. Ali ja' ali mas to tstunesik. Pero li ta 30 sjabilalik ta xyal ti sjabilal xkaltik, k'us ta alel ta li' bal. O sea k'oxetik to xkaltike, k'oxetik to, k'ox tsebetik to, ach' tsebetike o juventud ya ta kaxlan k'ope. Yak ja' tstunesik pantalón. Pe li keremetik viniketike mi jutuk xa tajek. Jutuk xa, ja' xa no'ox yak stunesik boch'o oy yamtelik ta jujun. Xana' xkaltik vo'ote mi ja' nan skoj ti chlok'ik ya ta amtele o mi k'usi yu'un chavil ti vo'ot, k'usi chavak'be smulin xkaltik? Mu'yuk boch'o smul ma chka'i jo'one, ja' no'ox li ta jkile ja' ti k'u cha'al chijlok'otik bal, chijlok'otik tal li ta jujun lum muk'ta lume. Yu'un ja' mas xa man anil ta lapel ti vexil. Es ba ali o mas lek o mas k'u cha'al ti bak'intike o mas oy ali k'u cha'al chalbon ti pok' k'u'il o k'u cha'al ti chuk o k'usi bi cha'al ti ta xtun xkaltike, mas oy la k'ak'al o mi mas la mu sk'anik o mi ja' chak li o ka'i pues mi oy ti chijk'exavotik ti lom chane. O mu xa jna'tik k'u cha'al ta jchuk jbatik. Kolaval ali te lek xa ti jlo'ilaj jlikel. Kolaval. Ti k'optik pero ka'ibej. K'op lo'il jlikel. Lek che'e jchi'iltaktik, kolaval achi'inikon li' ta jka'ibetik smelol li jk'op jlo'il xchu'uk ti jchi'iltik Xun xkaltik, likem tal ta Ch'enalvo', k'u cha'al laj ka'ibetik ti sk'op slo'ile. Y ja' no'ox yech li' kechel makal xa sk'oplal li jlo'iltike.